By the weekend i annan ankor 9 mil vaksen ki pe vini, sa vwayaz sorti Lafrik di Sid. Zot konnen ki Lafrik di Sid ti ganny son lo Covishield e pour bann rezon akoz ki zot ti deside ki pa pou efektiv lo sa South African variant, zot ti donn zot stok Linyon Afriken pour distribye. Nou pe senpleman dir laverite. Sidafrik in donn sa bann vaksen WHO akoz son lefikasite lo sa strain ki ti egziste an Sidafrik i pa bokou, i annan dimoun ki menm dir zis 10 poursan. Me pour ki rezon nou, nou bezwen al pran sa, letan nou pa konnen ki strain nou annan dan nou prop pei? Ki pou arive si nou strain se zisteman sa strain Sidafriken? Mon ti a kontan ozordi raport lo rezilta variant ki nou ti anvoy KEMRI pour fer. Ladan nou'n vwar poudir kat dan sa bann sample ki ti kolekte Fevriye i ti annan sa South African variant.